Oi, jamu terus begitu. Cuci-cuci motor, lap-lap motor. Masuk mo. Waktunya mi masuk. Bergerak ki ini corona ya. Santai moko, Ces. Itu virus. Tidak bakalan nakenna jaki itu semua. Santai aja. Apa dibikin? Mobilku ji ini kulap-lap, kodong, lama mi ndak kulap-lap. Ini ya tau, Ilang, weh. Tertib ki. Selalu mandi. Mau nahindari itu corona ya, apa kau? Lap-lap begitu, pernah mandi, masuk mako itu. Kena corona tau rasa mako itu. Iya deh. Tenang moko di sana. Sini. Corona ini anak ini. Bah, corona. Pergi ka tu lampa. Masker banyak di sini mau buang. Kau juga yang kau dekat-dekat. Di kau ini ya. Corona ini anak. Untung ada maskerku. Ilang, Ilang. Masker dulu pinjam satu. Jina punya limbuk bu nan. Bengkok i kayaknya nyolina. Kenapa ndak? Mira, Mira, Mira. Sini dulu ya. Ye. Sini dulu. Mau ke mana ki itu? Pergi main-main. Mana Ika, Ilang sama siapa? Panggil dulu dalam. Ih, tidur ki. Tidur ki. Kapan sama corona? Apa dia bilang corona itu masuk juga deh? Jangan ki masuk. Takut ki sama virus corona sama kita. Ah? Sampai apa itu virus corona kah? Corona. Nasi konro bayao. Kau tahu bilang tadi. Kalau masuk mi Ipan toh lewat depan, pi miki tutup ki. Iya. Kurung. Kalau kurung, biar 1 bulan ndak apa-apa gitu. Isolasi dulu, dikurung. Ngapanya? Satu orang kena virus, kena semua. Masuk, masuk, masuk. Kunci, kunci, ale kunci. Kunci lah. Untuk para kalian yang pernah takut sama dengan COVID-19, apalagi dengan virus corona ya, percaya sama Tuhan. Woi, astagfirullah. Cut mi, cut mi, cut mi, cut mi. Bukan, anu, itu gara-gara alimbu'bu' itu motor ka toh, bersin-bersin tadi. Cut, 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 cut.